Waama digge beetote hoogetno adde dabbechina'ot Kafi Televizhinoche goorosh qannita haanena'on echa giddet. Haanena'ona tookki Tsiyoon Taaddele agogeddem taane nuunna tookkito shaggeemmoch hoogiyona taalliyo. Shaqqona kotetaane na'onno beshemona. Taato ashigachittinon xiishiyoch koonjo geddi bi shuune beet shuuno kuphiita dabbo qaawihe getona Kafi guude inde qeejjo aarichite. Kafi guude shuuno ariyo enterprise ona industry umiye yaabo guude giixona investimente yaaboona tookki shiritta agenina'ochi yagiyeem shuune malle halloona beemi aaxxoon kettiyo shuuraarke xoobon Boongi katamocha geddite. Taamiraat Hayilich daakko beete. Xoobooch dano naqeche yibbaatoon geddet Kafi guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbad gettitoommon gurmaashena'ochi shuune malle halle mooshoona andi bekkaabe waat beemi aaxxoon kettiyoch Biltsiginne paartina koonjo ima shuune betotunon biritone. Guudooch beet mashaamit ayyare hinnoona gamini xaa'ena'on gaachoona andi bekkaabe waat beemi aaxxoon kettiyoch ubbiyona koonjo imona shuuno qaawihe itone. Enterprise ona industry umiye yaabe wulleno doono Miiliyoon Hayilina guude giixona investimente wulleno genne Taarikuwa Taaffasina gogona gidditeete. Eb giddet sanade xephon gurmaashena'ochi shuune malle halloona andi bekkaabe waat beemi aaxxoon kettiye toommoch gamini qoyitena'ona echena'ona tiiteete. Xoobochano yibbaatit Kafi guude shuuno ariyo enterprise ona industry umiye yaabe wulleno doono Miiliyoon Hayil boqoodona eb xoobechi inde shalligeena'ono ishichi birihone. Ishi galleto illa hin shuguraarikke xoobechi inde gabo indittinona allandi mashi waabet shuuniyallettinona, shuuniyallettinona yeshe i waabet beemi aaxxe toommoch bekke beet irtena'on barit shuuraarko gedde ina gurmaashena'on shuune hallo, shuune mallo gaachemo boono tuniyona and bekke beet beemi aaxxoon kettiyoon gabo yechi getenane hanachi xoobo qannito. Xoobocha tiiti indinde teppena'ono daakkona. Illa xooboch tiiti indinde teppena'ono ciinemmona ikkinona illa hin xoobon no hallit inde nabo amone hini aaf no shuunet shaahiyochena no Kafi guude shuuno ikko enterprise ona industry yaabona ebi bedda gabaate ta 10 agen yame gabaaton qoppetone getone, ebi yame gabaaton qoppa ano immona wotta ebaroch bekket kuphphe ga'eno beetete, nire ga'eno beetete, kuphphe ga'eno no ciinnemona illa beshet gooroch beema aaxxiyon kettiyoche ano shuraaret shuraaro indittinona hin beema aaxxonana kaamona yeshebet maayi uumiye toommoch yeshebet, goyona yeshebet toommoch gamini shuraaro gedda ana shuunetone getone, ebin kuphphe ga'ona no ciinnemona illa beshet gooroch 9044 dambe gurmaashena'on eb goye gattona shuunoch giijjitone getone. Eb no giijjit gurmaashena'o ikkinochena hini aaf boonoshi shuuniyane na'on shuuniyana shogeto woy goyana shogeto gochiton keme maa beetone getone. Ebich eb gochiton keme maa beet ashena'on goyoch giijja no ana boonoshi qellon hakkitete nimmene maayon wotta gabiyoch giddi ina beemi aaxxe kettiyoch boono shichi heeno kechitete getone. Ebina illa aroy maach wotta hini aaf gochiyane showon 1861 hektare showon innattichon baacha getone halla gochi ariyane showon eb gurmaashenochi ma'ano getena goyoggitete. Eb goyoggi iit showoche dane beet yeeyo wotta gabiyo bi gimmona in yeeyi aaxxittino, gati aaxxittinoch bi kaachi beet heeno kettone geta gettemo tonone, ebin kuphphe ga'ona no ciinne beetete. Ebich kaattona illa no biyon ariya beeton aanno ba ebich gooroch beet gati aaxxona and hinichon no ciinnemmona ikkon tatiyanone. Anna ogichomon ikkino batti batti beeti moto ogichomon no keqqichitone. And wotta shuuna giyan gurmaashon no giijjona ikkino shuuno danetete. Guttinochena boonisho beshi gabiyoch gatiyo kettim shuuno shuunetete getone. Yeshiyona wulleno waammoch kotet kaattena'ono ishichitone. And dabbim gu shuune gooroch illa shuune kaattena'o ya ano barito amone ikkino. And wottune gaatena beemi aaxxoon kettiyoch indoona bare ammaraac alle woy bare kaatto allon goyona shuunonane getone. Showocheno danbedon yeeyon kichone getone. Ikke mixxe ammaraaco. Ebich bariya ano ito and amone and waabet shiritta agene yamon afaafikke yamon keqqichi immoyone getone afaafikko no immona keqqiche yamon kichiton shiritta agenechon keelli 30 bedda hana no shuunemmon. Ebich eb yamoch wotta 20469 gurmaashena'on eb shiritta agene raggoch yamo yechemon no ito. Ebich koonje boocho amone ando showona yeshebe shuunena'one getone. Ebi 20469 gurmaashena'ochena goye gattona giijji bone no ito 13888 gurmaashena'on goye gattona giijjemonone no ito. Kaamona showona yeshe beeto. Maayi goyo, baakke shijjo, gatte angiyo, bagi angiyo, goye gattona yeshebe shuunon 13888 na'on ebi giijjemonone anno yamito getone, ebi. Ebi damba giddet sanade xephona gurmaashena'ochi shuune malle halle toommoch beeti hinnena'on, andi bekkaabe waati beemi aaxxoon kettiyoch gii beeti qiicce toommoch gamini echena'ona qoyitena'ona tiitina'o tunemmona, xoobon yaabitina'o waane gamin wochona biriyona ichete. Ciiroocha xoobooch daneti inje qoodeechina'o daggooche ikkikkena'o boono immit qoyitoona ebi ihaatiyooche boono daneti shalligeena'ono ishichiteete. Daachinoon darammemmona, yaw, daacho giixoona gabiye uumiye, koore qexoone ta yaabaabeeto. Ebichena and beemi aaxxoona yeshii bekkebeet mooyina'on, gabiyooch bekkebeet shappeena'on ceechooch hin xoobo inde moone bi shalligo ta waan beete. Yaw hanachi no giddaabe xoobooche gutte shaahich mooyine no daamma beeto. Ikkino hin beemi aaxxoona yeshe'i gata laggiixe gattoona no shuunem magge shuuno noochiche beete, aroon daam no shuuneemmone. Guttino gurmaashi shuune malle halloon ciinnimmona. Besheti dhi'e ageena'och no shuune shuunoon qoppa'a andi wotta echet uuche ageena'och koonjo ima shuuniyeem indinde shuuneena'on hadda'a no raamma beetoone beet mooyichaano. Ebi xooboocho guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadi, guude Biltsiginne Paarti wulleenoona taate inde ceekkech doono Axinaafu Hayili, indaakka barbare guude yaabe wulleena'ona dubbiyoona katame qeejjooche waati qoodech koxina woddaneteete. Katameen macacikkitina beechina'ochi mashaamiti tuniye shuuraaroon macco bi qoodee wullitinoon kechi beeto tunoon Awuraaddi katame qeejjo aarichite. Katame daggooch gommi gaxee ceecho, ambembe wocoona bare xephe uumiyeena'on maccoon iibaariyoona shuune boono beemono kantibeeno doono Xilahun Worqi gettitone. Belaacho Belay aray xiishiche marina toba bi neexo getteta Awuraaddi katame. Beshet goorooch biyenommona dicachane geta qayno ti be yago malleteete. Tunetana andi goorooch dech dubbiyoon Awuraaddi katame qeejje inde katame tunoy besheta beyech macce quxuna iibaariyoona bekkem shuuneena'o gabaateetommooch daneheete. Doono Balay Maam Awuraaddi katame beyechino tunemmona, katame qeejjoona maccoona iibaariyoona daachet shuuneena'o shuuneetommooch boono beemon biriitona. Katame qeejje qanna yekech shuune shaaddeech doono Furo Addemna katame qeejje kantibeeno doono Xilahun Worqina katamooch gabaate beet xephe uumiye shuunooche ikko katamooch daqqon quyet gommi ceechon xogo tunemmona, ebiyo kuphita dabbeemo tunono biriiteet. Ebi ceecho ceretoona zoonoone kichi ina shuunono kottito. Andi beetooche waati hini macce iibaariyoona waati 32 ceeche poolooche shabaattoon hin addabaabaayooch beetoon neechiton. Katamoon macacikkitoona gaawe katamo bi tunemmoch ebiyaaf miidiyaane gofo deshebiich akkefaafaye utero shuuneti daggooch bawuzoon, birete xuure bawuzoon xogito no negeton. Xogiton are bawuzo and xogo koteton, no neechito shabaattoone, neexiyaano wotta woddo beete, neexiyaano no neechiyemmone beet gibenoone beeto. Ebamooch ikke katame, katamo macacikkit katamo bi tunemmo qaawimmi xephe uumiyo iqqo daaggimi kaattoona bi shuune gaata bachi. Ebiche andi ito ciinnimmona Awuraaddi katame yaw xumoon bare katamo tunambe bekkaabeeto. Shuuneet gommi ceecho katamoon macacikko cheenecho tunoon biriit katame qeejje qanna yekech shuune shaaddeechinoona kantibeenoona. And katame qeejjo gabaati beet shuunooche ikko ambembi wocoon gofiyo tunono biriiteet. Hini diish bo'ine, hin diish bo'in no shuuniya beeto keejje gommona matching fund getebeetona budgetonane. Ikkino katame qeejjooche giiti 300,000 beete, guttino guude daqqona giiti 500,000 beete, keejjino woraafe daqqona giiti yiidhee balla shicha shimitte humo beete, ebin kicha ana, carato kicha ana, keejje hinnoona no shuuniya beet no beetete. Kechi ciiriyane, meeti gofeena'on gofeto no negetune. Addabaabaayo gofeto no afo miidiyoona shuunetone, and deshini addabaabaayo utero shuunete. Ebiyo besheta qaxani qaxanoona bekkon yaggito no meeti qaxanooch bekko yaggiton. Andona tunemmo gaata inna bajetena'o ciiriya hana shuuno neexiyaanone. Wond itto ciinni beetommon shoowo iiche beeta, daishi diiche gofo itto shammi ciinniti mooyo beete. Ebiyo tunemmo gaata kaamet kaattoona bi ciichemmocho dabboona degoonon no geddaabeeti mooyone beeto. Ebi andi wond itto ciinniti diiche gofo 150 meetirone, 150 meetiro matching fund woraafe taatoona noochi ichito beete, katame qeejjo wotta biichi dirshon bi kichito beete, guude taato biichi dirshon bi daggiti gijjonane bin no shuuniyaa beeto. Ebi kaamet kaattoona shuune ciiro abi hebeet moon carete hidetooche bi aafi yagitone, gin and careto ashannafite tecaraacho bi giito hachi gutta keejje qem daggooche ebi gimbato kotteto. Hin ikke agene daggooch ciichemoone beeti gibenoone beeto. Ikke katame dicooch macce qoodiyo oogi deggimo tunon malletona ubbiye beshon macce iibaariyo wotta beshon yami shuunooch shuurarki beeto tunono tiijitete. Ebini no shuunemmona maccoon iibaariyonane, no Awuraaddi katame daggooch beet macceno boonoshi ebi diish bo'i no shuunimmona boonoshi gayoon tiijooch amona wutto alloon ibremon loona ti'i tookka no shuuna beeti hinnoone beeto. Ebich macceenon oogicha gallata beena. Ebo mooyon ikkoo daggit gaattona ubbe gafoochona no shuunemmo gaata hin katemon gawcha shaddo hakkiyone ikke natona. Ebi bulli xephe umiyo shuuneto, nati natona giishacho giishacho shuuna be kotta no hammemmo gaata hin katemon bare katemona tophiyo hakkiyone ibet mooyo yecha. Aana and wan 27 bajete natoch ebi ebeshe gabni shuunena on. Yamano iti mooyina one beeto. Ciroocha macco doyet bi dagoon kuuphi dabbiyo qaawammo tunon Awurad katame qeejje kaantibeno doono Xilahun Worq ceego beshitone. Magge showe gaache qixoon imiribe qocci boono ciichoon deechi Dubbiye Mut xugge gochi qeechina'o biriiteete. Andi bedaaha beet gooroch magge showe gaache qixooche 7 miiliyoone dambe biroon gabni gooroch kice bi hakkoon Dubbe gamiye koore kexo ariichite. Mihret Maamich daakko beete. Doono Wondimu Wolde Giyorgis deechi Dubbe Mut xuggoch gochi qeechino tunemmona. Hane doono Wondimi boochi beeti showooch ebiyaaf danemmon gochi maamona taatooch tunem qixoon arooche qocci beemo genje goore booyaawo tunon nooch kaachitonem. Ebiyaaf ye biribon qoche bega woyi shaashero aachero qoche bega ta eddechona yohetene bi qochi beeto gin and biichi hiwasona sabasabe qiwa ena qoccooch kaarno kuchiyooch worfual. Taacho getti biimona tata biroon da maana ta maana salfo icha anta qocha beet. Beechino andi taato magge showe qixoon ciinnimona bi kichitu woraabboon deppoto niyona qixoon qoccitino tunemmona dabbi mugorocho showon taatona tagaachemmooch digene moneetonem. Maggiyaano nooyecha andike abkaade ambicho bi maa beeto gaata, bunooche wotta amo bi dane beeto gaata, shiijooche amo dane beeto gaata, andella bire mar gaawoch no yechem. Idaaf yeshaano, idaaf amone cikke ya danemon noona beeto. And taato birami beet qixo wotta taato maayato no birami beet. Koriche tabsho mangist serategno tamano mangist serategno arooche boonoshich wochi qoche. Deechi Dubbiye gamiye koore kechi wuleeno doono Taamiraat Maam eb kechitu woraabbo andi bedda 7 miiliyoonooch beddim gijjoo maccooch bi hakkoon tiijjitonem. Ebiyaaf yaw guttumo guttumoche ya mari'ena beet woraabboon 26 bane getone andirona woraafe taato kichito getone bi kichi debbona niichi ciinem kutena on batti batti ceegga dubbira qoona xoobona no allito. Are xoobo halla addi gene yechi shalligoon no immeto gub maccooch ye ya no geto getono. Yechi ya 8 miiliyoonooch bedda beddim gijjon macemmo noone no yamito. And beet daqqona 7 miiliyoona 460 humo beddana macco akkitone getone no yamit yamooche. Yixena keejje kishooch bedda and toococh hakkito. Deechi Dubbiyen deeqqeejjechino doono Wondi Maddem eb kechitu woraabboon ciinnimona ebiyaaf afaaf giti hinnona daqqi daqqona gamini boyyoona mashaamona giya ebino gamini gamiyo macco bi hakkoon biri'ona taato gamiye xuuphon digene bi kichit sheeroo tunoono biriitonem. Genje gooroon 18 hume biro kici be echeti Dubbiyo and 317 hume biroon kico bi hakki gaata maccechi time echee non wocho imo hakkehe. De Shaahiyooch no ikke xugge daggooch wodde taate shuunechino beete, dojjecho beete, shuuni shaaddecho beete, daqqoona giishe begette gaata ikke xugge daggooch 300cha 400 humo bedda henane agenooch shumayo qoche beeto. Eb shumayon inkuan kero akkane gijjoone kice beeto. Ebiye beshe yand shumayon inkuan kero bi qajjimo gaatolla macco xephi bi eche beeti eche noon xephe umiyena on wocho chakki mi qooni oogeto umiti gami kice shafron halle to beet shalligo taan beet. Bare qacha Dubbiyooch eb sheeroon gabaatooch kottemmona qoccechooch niyo gabno tuno gettetem. Ya gochi qey beeto wode 14500 acha ikke gochi qey beeto beete. Ebo shichira goche, ebiche beshemona 39 balagare tuggona gutte mazegaje katimono beete. Gina rooche batti batti ni gina gowe shura arke xoobo no geddeto Budi gette beet xuggooch. Aroon no geddemona asho emirona kechi yariyona. Ikke yona 7 huma 387 birrone getone. Ikke yona qocci ciichi bi kexooch, bichi qaawe mishade koyechi ina emiri be bi giito getone. Andi no kindit xuggooche ko ikke yona ciichit no beetete. Shaahiyooch no ambeti xuggooche Budi gette beet xuggooch hiniyaaf kice beet gijjo 18233 birone natooch qoche beeto are xuggooch. Andi woraabo kindaa kiceti gijoon no ciinnimmona 317,000 biro ikke xuggooche gijoon hakkiti kaateena'o beetete. Ebin no ciinnimmona kicoona ini gitoon qucooch maccechina'on no ciinnimmona noon dabbimooch shuunooch noon gijo hakkim kaattoona qocheti woye kechiti woraabone beeti. Imirikim kaattoon kicebeet shuunee no beeto. Ebsheero shawooch ikonoomiin umimmo bi tunoon biriyoona echetino shittaatinoona boono qoccemmooch ceego beshetam. Dubbee daqqoona gallaame qeejjee irtoon kettiyoona maccee gaachittinooch shuunee bi beemoon Gawaati dubbee qeejjoo ariichite. Habtaamu Woldesillaas. Gawaati dubbee indee qeejjee kooree kechi wulleena'o doono Leggese Alemaayeno aadona tookii boo gaddit yagoona bi daqqoona gallaame qeejjee irtoo daniyaachemmooch gaamnoona dubbee qeejjoo shuunee ba'ootina'ono mallayootona. No dubbee daqqoona no shuunaa beeti gallaame qeejjee shuuneena'on ciinnimmona no batti batti uucha xaa'ooch daqqani no kooree kexo waa beeti moosheena'on no ciinnaa beeto. Ebiyoona no kooree kexooch waataane mooyina'o ameenoon ii beeti kaatto jamno waataano aalloone. Eboshin no ciinnimmona uuche xaa'o tayitoochena. Qeejjee moosho tuniyaqqa no biichaa beeto beete. Arooche shaahee moosho waaqqa no biichaa beeti mooyina'o beetete. Katamee moosho getena waa beeton katamee mooshon bariyaqqa no cheenno iqqe wottoommona no biichaa beeti mooyina'o beetete. Arooche besheqqinooche awuddinoochaa gibenee moosho tuniqqinooche no biichaa beeti moosheena'o beetete. Uuchinoochena public service ne yesheqqinooche waa beeti moosheena'o nooche kotaqqa gabinoona no biichaa beeti, no iqqoomana no biichaa beeti moosheena'one beeto no dubbee daqqoona. Kooree kechi wulleena'o andire maggee showee umiyee woraabbo oogee daachoon koberitona macco qitooni imiribe bi qocooni shalligichoona bi oshichoona gallaame qeejjee toommooch shiichaa bi shuuniyoone iton. No allaa bee gizee daggoochaa gutta keeja no maccoona mashaamee daqqooch no beddaammo no beetane. Guddu guddiqqi in shuunee bee shuunee no, no maccooch bi gaacce mootone qoodooch. Simon macco biich gaacce gaacaache ii beeti moono aabichoo qaawiye batti batti maccoona mashaamo qaawiye. Macco biich mashaamaane moono toommooch bi toommooch maggoon de'iqqinooche daaneena woyena maggoo de'iqqi kindiitena. Yaach macco mashaamaane moono biritemmone beeti kaattooch chemmone. Hin qixee qocooche diijaqqinooche gutte keejje xooboonooche paartee kooree kexoona indee qeejjoona ebi ikko yesheqqinooche xooboo mo nalliti mooyina'o beetete. Xooboocha gutta keeja waati andire awaajee toommoochooche mashaamee daqqo bedna shiiche qanno gabinoona giyeenooche desh qixee kicooch giyeti mooyina'o beetete. And bedawaati daachooch inimmona ikke ino lan qixoona shiiqqi no waan waato aalloone. Ebino desh beeti no yaabechena no na daggoochooche ooge yeshitino beeto tunoon bekkii beeti mooyina'o beeto tunoon biriyo qaawiyo. Ebini biriti kooree kechi wulleena'o gallaame qeejjoo shiichaa biichaa bedee konjee kaattoone getona gallaame qeejjoo biichoo qaay gaata maccoona gallaame taatee toommoocho qaawiyaane mooyo waaheetone. Boche waa beeti mooyina'o bat battaa, bat bat meeti mooyina'o waa beeti noon haqqoon dogettetaane. Uucha shaahee mooyina'on no kooree kexon bariyaqqa no maqeti mooyina'o beetete. Uucha shaahoochen and meeti waa beeti mooyina'o, shawoona yesheti mooyina'onooch no dubbee daggooch gabinee boono waa beeti mooyina'o beetete. Shawoona yesheti mooyina'on wottan ciikkana kotot sitida biichammo tuniyaan beetana. Kotetena ihatetena gaboona biichemmi biisho tuniyaqqino ammamota. Shawoona yesheta waati mooshooche ikko hini taatee woyena shawee diggittinee quyooche waati temelaashe mekelakeyeena'o ikko boongiddii beeti echo tuneqqinooche nooch waa beeti mo beete. Guttinoocha wotte no dubbee daqqoona barbaree gibeneena'o dubbee daqqo beete, ebiyoona keeje shaahee gibeneena'o dubbee daqqo beete. Ortodokso beete, Muslimo beete, arooche beshaqqinooche Protestaantina'o beetete. Ebi keeje gibenee shaaheena'o boonoshi giddii beeti echeena'o. Yiich ikke angee shawooch gutte angee shawoochooche neexechi and shawo nooch ichebe yiibeeti echo giddii beeton letaatoon waaqqinooche biritoon echo ooge kaamittinoone. Yiich ikke angootono ba gutte angootono kotechinooche and wotta duubene duukki shawo muccenoone yiibeeti kaattoona echo giddii beeti ikke ikke nooch gibenee dabbechina'o beetete. Eboshiyoona keeje gibenee dabbechina'ochina. Ebiishich wochoono immemmooch katamana tune gaata amolla iritit mooyo walle, uugi mooyo walle, iritit mooyo walle tune bal diqilli yaaboona katamooche yaabe gexerooche emmoona woyena balagerooche emmoonooche yaabe yaabooch oogeto maggeti mo beeti qoodoochooche halla shawo beete aalle batta shuunoono gaabe golla. Shawo andin echo giddiita asheena'o shawo imoochooche shawo beete aalle ii beeti moonooche wodde gizoon kota no xinaabino. Shawo beemona aalloon shawo beeto desh xuggo tune qoodoochooche. Batwa xuggooch eboom itto xuggee daggooche eboom gibenee dabbechina'o eboom cahee duukkee shawo nooch ichebe, eboom gibenee goreeneeche shawo nooch ichebe be kaattoona boono giddiitena. Ciikka boonde echo nooche ciikkaara amanno. Batwa taatechoo tunete shawee ikke hektaaree tunebo, gutte hektaaree tunebo, halla xuggee daggooch beetene aallene beetonooche kaamona deshi xuggoon no echaabe. Kaamona xuggoon no echemmona, xuggo wotta kaamona ebi getteti mooshooch woyna getteti ton biishooch hakkimi shawee beetene beeti moon wotta korchoon no deejji. Korichoon no bireejimmona, andi ikke xaa'oonommon, barbare gibenena'o, sheerecho beetommon sheeraallon, ikko waane kaareqqina, ikko waane bi qelloo hakkiqqinooche, okkin beeti gorooche kaare kechi, okkin bee gorooche kaare kechiqqinooche, ikkootteqqinooche, higge woxxena'o getoone. Higge woxxena'o waa boono echebeecho beete. Men higge woxxena'ochooche no degoo imaachon. Amooch, higga beeraallummo. Higga boono tuno ne attona qor boono imaache. Higga boono tuno no attona iqaa boonochooche wottino dubbee raqqoona, taate gibene mooshon no gawaata beeto. Aabichaqqane hanaach. Oogeti kupphe yeshono beete haymaanoote gibene kexena'on tookkanon. Haymaanoote gibene kexena'on tookka koti haqqanooche. Ortodoksooche kaachito beete. Musilimooche kaachito beete. Pirotestaantooche kaachito beete. Ebi boonon tookkan yeshi haqqanooche. Hanaach ibero. Hin asheena'o higgaawena'o higge woxxena'one. Echo no giiddeete higgaawo tuna gaata degoo imo boone beekkaattona. Boonoshi wotta korichoone echiyoon. Wotta boonoshi, aay ebooshi higgaawena'one. Boonoshi shawee irito beeti qoodochooche. Boonoshi wotta ebon bootee xeebboo beeti qoodochooche degoo ichemmo gaata. Bogaacha no beeti korichoon no boondejimmona. No wen okki shawe beemo aallon xuggooch waatone. Okkin higga boono tunonooche, boono gibene kexo waane waatone. No deewaqqan dubbee kaabinoon giddi haqqanooche dubbee taaton tookka kota echi haqqanooche. Hanaach aahe okki shawuno maa beeti moono beeteete. Daabbiyoono kore kechi wulleno Doono Laggese Alamaayehu wochono beshitone. Batibati echeeti macco bee gaatane, ikkootteeti macco, kaamoona hammeeti macco bee gaatane. Echo bee gaata baache ikka kexo bi geemmo, echo bee gaata ikka dubbiyo wotta bi geemmo hanaach. Oogeti gawaatti dubbiye daggooch beeti macceena'o uumiye shuunooch tunaba, hanaach aachee shuunon no shuunammona noon tokki echeqqinooche ooge shuunon boonoshi shuunebee shuune no beeteete. Arooche becheekke ikkikke xuggooch uumiye shuunon no shuunammonooche hanaan noon tokki echeqqinooche galletit kaattona noon tokki boono hammibeeti mooyino beeteete. Yiich no kotteto gawaatti bishigoona oogeti gabin macco beeti xuggu dubbiyo tune qoodochooche no xugge macceena'o hanaach boono ikkittinon kupphiiqqinooche okkin goyoona uumibeeti uumeena'ochoo tuna gaatolla kisho yaggiqqina okkin taato waane waabeeto baatun hammibeeto no waane amo kichoono qaawiye. Gawaattino ciinnemmona goye shuunoona bishigoon ceekki beeti maccoone, oogeti muuzo beete, avokaado beete, anaanaaso beete, hanaach ebi baatun hammibeetina aangiyoona tuna gaa ariicheeti dubbiyo tune qoodochooche yiich boono kotti shuunon yaach beshiti kaattona hamoode boono shin qaabeto gubbo teeqqi hamo qaabiyoon tune qoodochooche maaco kuxire giibeete beeti wochon beshiyo qaabiyo. Maachi hano aano beshemmona. Yukireene Ameerikooche bi daammeti gine qiiceena'on gaache Ruusiyen bi xoobbemmoch daaggoon danetan. Neetoch na'e showeena'o wojjiti gine koye qiiceena'ona gine gadda koyooye barebare miixeena'on bi shakkemmochiye boono daaggito. Ruusiye bi qoodoona gine qiiceena'ona ikkaafon miixo bi toommooch shaggemmo tuna gaata aroon dabbi woyem haybon maggoone getoona meeqqeqqiitan, taammene beyye. Yukireene Ameerikeche bi daneti qiiceena'ona gaachere Ruusiyen bi xoobbemmoch daaggoon danetan. Neetechi na'e showeena'o wojjiti gine koye qiiceena'ona gine gadda koye beshita barbare miixeena'on Ruusiye toommooch bi shakkemmochiye boono daaggito. Ruusiyeyo bi qoodoona ishi gine qiiceena'ona kaafe miixo bi toommooch shaggemmo tuna gaata aroon dabbire woyim hayibo maggoone getoona meeqqeqqiitan. Keejjinne natoon haddiiti Ruusiye Yukireene koyo qeyi heechi barebare shuriyeena'on bekkii beete. Aabi gime showeena'o waane bi daneti gine qiiceena'ona Ruusiye daggi kitaamiteena'on xooboch Yukireenech niyo beetaana ebi koye qiiceena'on wojjiti showeena'o aroon bi gaachaachemmoch Ruusiyen shatoona daaggaanon ebiich beddaha yagiteete. Ruusiye gino barbare Yukireenechi kitaamiteena'on xuqqii yechiibe womooche tiitoona gine koye gaddooye maach ebi qiiceena'on bi gaachemmochi boono daaggemmochiye echaabe yagito Yukireenech echo icho wodde showeena'o yiiqi yaaqeebe yagiichi wochoon imito tunammona. Icheena'o ando daaggaan beeteete. Denimaarki, Hoolandi, Ferensaayina barbare showeena'o Yukireene bi qelloon bi wushiyemmoch Ruusiye toommooch miixo shakkiimi gine qiicena'on bi gaachemmoch daaggiti showeena'ooche daneheete. Yukireenech indoona gine qiicena'on deggaabe yagiti Ameerikeyo bi qoodoona wotta ebi qiicena'on bi gaachemmoch daaggitan. Neeto bi qoodoona Yukireene Ruusiyeena bi gaddaabeeti koyooch qaawitommona gine qiicena'on bi gaachemmoch daaggiya beddiye iite. Ruusiyeena Yukireene ebi koyo aabbeta bi tooceemmochi echo beeto tunetaana, ebiich beddaha koye neexee qayone gettee beeto. Guttash baattooye gubbi Siwiizerlaand geemmi qaabbittine xoobo qanniyeemmo tunemmona, Ruusiyeyo ebi xooboon ataalliye qayocheeti tuna, Chaayinena Biraaziiliyommi gaakkech showeena'o ebi xoobo ikke baddi ga'ooche xalliyaano bi tunitoch qoodiyaachone iteete. Yukireene bi qoodoona xoobooch ta daneemmo Ruusiye giidoona bi yecheti ta xaa'eena'on bi gawukkimmonane immona. Ruusiye wotta tayo ebi koyoona ta yecheti xaa'eena'on Yukireene gawukki gaata baachiye immon tiijjitan. Oogetona shuuchet no addee dabbechina'ot, Kafi Televizhiinooche anaachish qanniti gooree hanina'o ebooshin shaaheete. Hanina'on giddiyaabe Tsiyoon Taaddele yagogeddet. Echet no addee qannayina'on ittosh dabbemmoch ta lit diggo.